Watch out! Back, back, back. Kü back thsang, back thsang, back thsang. Hey, baby. Help! Help! Back thsang, back thsang, back thsang. Lok sena ju. Kam thsang, kam thsang ta. Ini tahi dikhawa. Anai pura tuma. Ani pinjau tu lo. Lai lai lai. Ai, ai, lo, lo. Along ri na, along ri na. Hote camera lo. Teman na julong. P90 ju julong. Junana. Back to safe zone. Please recall me. Musa. P90. Apartment lo. Ya, section yang de, kya to de. Section yang jao. Watch out! Help! Help! Auto revive to siya la. Ai, ilai kumla te. Ai. Sendit lakwa ni. Help! Help! Ate, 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 ate. Ate, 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 ate. Help! Help! Aga. Manya so nuk sap kya de. Auto revive, auto revive. Tara. Help! Help! Are? Enemies ahead! Help! Help! Watch out! Awesome. Awesome. Marked a location. Marked a location. Marked a location. Enemies ahead! Awesome. Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead! Watch out! Watch out! Help! Help! Enemies ahead! Awesome. Awesome. Enemies ahead! Zila da MP2 nana, temple short nga mata. Reload ko bata, ate gin lagi la. Kom se madawa.